Shalom Israel. Ya. Den kai den baa fu IUIC. Wi á kon aki u kon kosi sembe. Wi á kon aki u kon taki sembe sonde. Ma wi kon aki u kon taki den sonde di Gadu piki u fu taki da unu. We, di sonde hen u kon du aki. Hebreeën 12 vers 4. Dus wi á kon aki u kon kosi, den man taki taa u ta kosi sembe, u ta kosi muyee, u ta fon muyee. Wi á ta du den sonde, u ta taki anga Gadu taki. Ya u ta du. That's right. Wi á ta kosi ná wan sembe. Dus te u taki wan sma sembe, ei, pii wan pasi no di de fika dai ku Gadu. Omdat hen be te u ta psa den sonde di skibi a ini Bijbel. Omdat wi á kan tyai en taa u ta kosi sembe, hen be u ta leisi den sonde di skibi. Leisi. Hebreeën 4 vers 12. Bikasi da wortu fu Gado de libi èn tranga. Èn a de moro srapu leki wan owru disi srapu na ala tu sei. Dus di wortu fu Gado, a saapu kuma wan fangi. Dus a saapu kuma wan fangi. Leisi. Èn a kan prati da sili nanga da yeye na mindri. Èn fu den bonyo skrufu nanga da insei meti fu bonyo. Ya, leisi. Èn a sa sori krin da prakseri nanga da wani fu da ati. Dus na meki te u ta leisi den sonde, a ta koti unu. Wi á ta kosi unu, ma te u leisi anga a Bijbel no, a ta koti unu. Dus sonde di u musu du, u musu keiki. Te u leisi wan sonde a ini Bijbel no, a koti wan sembe. I fii taa u ta kosi, no, ya mu du i sonde di mu keiki. Bika i libi. That's right. Dus den sonde di u ta leisi, wi á ta kosi ná wan sembe, ma u ta leisi anga skibi. Leisi. Leisi, leisi. Hebreeën 4 vers 12. Bikasi da wortu fu Gado de libi èn tranga. Dus a wortu fu Gadu ta libi. Hen be te u leisi wan sonde, u ta fii taa u ta kosi unu. Leisi. Èn a de moro srapu leki wan owru disi srapu na ala tu sei. Dus a de saapu, san hide tu sei tu a ta koti. Leisi. Èn a kan prati da sili nanga da yeye na mindri. Leisi. Èn fu den bonyo skrufu nanga den insei meti bonyo. Èn fu sori krin den prakseri nanga da wani fu da ati. Dus te u leisi den sonde, a taki wan dop, a mu de a unu fusutan. Andi u ta denki u de sonde. Jeremia 6 vers 10. Dus wi á ta kosi sembe. Dus te u ta taki sonde, den man ta kosi sembe, wi á ta kosi sembe, u ta leisi anga skibi. Dus leisi wan sonde, gi mi Deuteronomium 22 vers, efu i mu hori en ande. Dus wi o leri unu anga a sonde di ta pasa, pe den taki taa u ta kosi sembe. Ma den sonde skibi a ini Bijbel. Deuteronomium 22 vers 5. Wi o leisi wan sonde. Dus den taki taa u ta kosi sembe, no, mi sa haika even den taa u ta kosi sembe. Wi o leisi wan sonde, dan unu even, un pikin, un kon, un fii en. Leisi. Deuteronomium 22 vers 5. Dus a ini Bijbel a de, now en ta taki en, be u ta leisi, leisi. Wan uma no musu weri krosi disi de mansuma krosi. Dus Gadu taa wan muyee á musu bisi kuma fa wan womi ta bisi. Leisi now, u ta leisi, èn u taa u ta kosi sembe, wi á ta kosi sembe, leisi. Èn wan man no musu weri krosi disi de fu wan uma. Dus wan womi se á sa bisi yapo. Leisi. Ala suma disi de du so, de takru gi Masra yu Gado. Gadu taki den sma di ta bisi so, no, a ta si den kuma bunbun so. No, den sonde u ta, u feni taa u ta kosi, wi á ta kosi unu, u ta lei unu anga Gadu taki. Di sonde hen u ta. Dus te un ta fii en kuma kosi, no, un musu kenki. Wi á ta kon a sitaati, wi á abi ten di un kon ta kosi unu, un kon aki un kon lei unu. No, un ta si en kuma kosi, ma ná kosi un ta kosi unu, lei un ta lei unu. Unfa un musu du, unfa un musu tya unu seepi. That's right. Den sonde di un ta du, wi á ta du ná wan oto sonde, wi á ta kosi sembe, wi á abi ten di un kosi sembe, ma un kon aki un kon lei unu. Leisi. Ai. Deuteronomium 22 vers 5. Wan uma no musu weri krosi disi de mansuma krosi. Leisi. Èn wan man no sa weri krosi disi de fu wan uma. Ala suma disi de du so, de takru gi Masra yu Gado. Yu si den sembe di ta du, Gadu o kii den sembe di ta du. Yu si sonde a de fu koti a gaanyan, Gadu o kii unu, ee wan muyee ta bisi buuku. Gadu o kii, da mi pai ma fesi panya. So ete ka be, da mi, omdat Gadu o kii den muyee di ta bisi kuma womi. A o kii den. Dus wi á kon aki un kon kosi sembe, un taki den sonde kuma fa den sonde de. Wi á abi ten di un kon taki tyubi sonde da sembe. Bembe un kon a sitaati, un bigin taki tyubi sonde, no, be un de a wan kaba u den. Ma un kon a sitaati, un taki sonde da, no, wi á abi taki en na un kuma fa. Wi á abi piki unu sonde kuma fa i sonde de. Kuma fa den sonde o taki en. Sabi kuma fa i sonde de, so un o taki. Sefanya 1 vers 8. Leisi. Èn a sa pasa so, tapu da dei fu da ofrandi fu Masra. Dus a e taki a di Kelesten so kon slakti den sembe, leisi. Dati mi sa strafu den fesiman nanga den pikin, kownu, nanga ala suma disi weri fremde krosi. Dus den sembe di ta bisi fremde tooka koosu, omdat kuma muyee á musu bisi koto, ma a ta bisi buuku, Kelestesi taa a o kii en. Den muyee di ta bisi buuku, un bia unu libi, un kon bisi kumafa muyee musu bisi. Ee wan bia libi, Kelestesi taa di a kon, a o kii unu. Dus now en ta taki di Bijbel. Go baka Jeremia. Jeremia 6 vers. Jeremia, hoofdstuk 6, vers 10. Leisi. Na suma mi sa taki, èn mi sa warskow den. Leisi. Èn den sa yere. Luku, den yesi no de besneden. Èn den no kan arki. Leisi. Luku, da wortu fu Masra de leki wan kosi gi den. Dus di wowtu u Gadu ta de kuma wan kosi, da fa mbei un ta taki taa un ta kosi unu. Wa ta kosi unu, di wowtu u Gadu hen ta de kuma wan kosi da unu. Mi sisa, mi hakisi wan so even no. Dan wan 5 miniti pina, mi sisa. Ya de. Upamba. Dan wan 5 miniti pina. Ya de. No, dus na wan sembe a ten da Ga. Gi mi siko ega. Dus na wan sembe a ten da Ga. No, wan ten da Ga. No. Un ta du andi un ke. Wan sa ko haika, èn Gadu ke taki da unu, un ta du andi un ke. Na wan sembe abi ten. Mi sisa, ya wan 5 miniti da unu aki. Wan a ten toch. Ma no, un haika, un haika andi o pasa ku unu di wan a ten da Gadu. Leisi baka vers 21. Un haika, efu mi si wan abi ten se, ma un haika. Leisi. Spreuken 1, vers 21. A de krei na den fosi presi fu den pasi. Leisi. Na den opo presi fu den portu. Vers 22. O langa, un suma sondro fusutan. Dus Gadu taki un longi, un de sembe sanga fusutan. Leisi. Un no sa lobi fusutan. Wan ke fusutan. Dus fusutan hen u ta tya ko da unu, wan ke fusutan, un de sembe wan ke. Leisi. Èn den spotuman. Aha. Sa lobi spotu. Leisi. Èn den don suma no sa lobi sabi. Dus te Gadu taki don, ne so dan ya ta du andi Gadu taki, de kai wan don sembe. Dus un de soni a den mata, un ta kosi sembe, wa ta kosi sembe, un ta taki soni kuma fa a de. Omdat ei ta du wan soni di o kii, de kai wan don sembe. Wan koniman, a sabi taa soni di o kii, a o du en. A o bia, a o tei wan oto pasi, ma di don sembe, a o ta waka langa langa, a o tei a dede. Teach. Un de soni a o ta lei unu. Leisi. Vers 23. Drai kon na den fermana fu mi. Gadu taki un musu bia ko a di pasi fu en baka. Leisi. Luku, mi sa tron mi yeye na un tapu. Dus Gadu o buta fusutan da unu. Leisi. Èn mi sa meki un kon sabi mi wortu. Dus Gadu o mbei un ko sabi dee soni fu en baka. A o mbei un ko sabi en. Leisi. Bika si mi ben kari. Dus Gadu ta kai unu, un de a sitaati aki, un ta kai unu. Leisi. Ma un no ben wani yere. Na wan sembe a ke ta yei wowtu u Gadu. Na wan sembe a ke ta yei. Leisi. Mi ben langa mi anu. Gadu gi en den wowtu, Gadu taki un a don. Na wan sembe a ke ta yei. Leisi. Ma no wan suma ben luku. Leisi. Un ben ferakti ala mi rai. Aha. Èn un no ben wani mi fermana. Leisi. Ma mi sa lafu na un pina tu. Dus Gadu taa a o lafu unu a di daka di un pena, Gadu o lafu unu. That's right. Omdat now aki un ta kai unu, un ta si un kuma soso sembe, un ta kosi sembe, un ta da un meni peine. Gadu taa a o lafu unu a di daka fu unu pena. Leisi. Mi sa spotu, te un frede sa kon. Di daka di un abi problem, Gadu o tei kiki a unu liba. Gadu o ta tei kiki a unu liba. Leisi. Te un frede sa kon leki wan pori sani. Aha. Èn den sa figi un puru. Leisi. Leki wan drai winti. Aha, leisi. Te trobi na sari sa kon na un tapu. Leisi. Dan den sa kari mi. Ma mi no sa piki noti. Yu o abi problem, yu o ta bai kai Gadu, a o piki, a o heepi, a o disa i a di problem fu en. Omdat di ten i bi sa du den soni ya, bika i bi ta waka ta pasa fii kuma neks ta pasa. Di daka di yu o abi problem, Gadu seei na o haika i tu. Leisi. Den sa suku mi fruku. Aha. Ma den no sa feni mi. Gadu taa un o ta suku en, ma wa o feni en. Te den bom o ta saka a Saanan, un o ta suku Gadu, wa o feni en. Te den problem o taki, un o suku Gadu, ma wa o feni en. Leisi. Bika si den no ben lobi sabi. Dus wan lobi sabi, wan lobi dee weti u Gadu, wan lobi Gadu, Gadu taki wa o feni en. Leisi. Èn den no ben ferkisi. Èn den no ben ferkisi da frede fu Masra. Si, wan bi ke i ferkisi, i feni u Gadu, den kan de weti. Wan ke de weti u Gadu. Gi mi Lukas 17 vers 26. Dus un ta si den sani a kuma pepe. Na pepe, omdat so Gadu ta se, te Gadu ta manda den profeti na kon a start, no, un ta si den kuma ya. Den lawlaw man. Ma te dati a o de, no, yu no fusutan, ya mi ta, u bi yere so dati man pesa. A lati. No, wan bebe a lati da unu. Un bi ya kon wan Gadu taki. Leisi. Lukas 17, vers 26. Soleki a ben de na ini den dei fu Noa. Dus di Bijbel taki, dati precies kuma fa a ben de a e taki a Noa. Leisi. So srefi a sa de na den dei fu suma pikin. Dus so a o de, dati a e taki baka precies kuma fa a ben de a e taki a Noa, precies so a o de. Leisi. Den ben nyan, den ben dringi. Dus un ta nyan, un ta bebe, un ta pizi. Leisi. Den ben trow na wan wefi. Leisi. Èn den ben teki Masra fu trow. Te leki da dei fu Noa, disi Noa ben go na ini den ark. Dus i sem ark di Noa ben bow, en no, un ta bow, ma un ta bow en yeye fasi, no. I sem son den heri, un ta kon kari unu, un bi ya unu libi. Un bi ya unu libi kon baka a Gadu fu un du den sani di a ben taki. I sem son den heri, un ta du. Ma a nyun mera, den man de ta kon sembe, wan ta kon sembe, un ta taki andi a Bijbel. Heri un ta taki, wan ta kon si na wan sembe. Leisi. Èn a fludu ben kon. Èn a ben figi alamala puru. Si, heri, wata ben kon, heri a ben kiri den tu puru. Leisi. So srefi a ben de na ini den dei fu Lot. Den ben nyan, èn den ben dringi. Leisi. Den ben bai, èn den ben seri. Leisi. Den ben prani, èn den ben bow. Si. Leisi. Ma na a srefi dei di Lot ben komopo fu Sodom, fa faya nanga swafu ben fadon komopo fu hemel. Èn a ben figi den alamala puru. Precies so a o de. Èn den ben taki a sani, un bi ya unu libi. Un du san Gadu taki. Gi mi Yeremia baka. Un bi ya unu libi, wan ta kon sembe. Un ta taki den sani di e sikiifi. Den un ta kon piki unu. Omdat un lobi unu. Ma un ta si taki a de man, no, un lobi en, pe un ta kon a unu. Un bi ya unu libi, un wan go dede. Leisi. Yeremia 6 vers 10. Na suma mi sa taki? Èn na suma, èn mi sa warskow den? Leisi. Èn den sa yere? Dus na a pe Gadu o, no, na a pe den kan de sembe, den o yere, den Gadu o kon, den a pe o yere, leisi. Luku, den yesi no de besneden. Yes, we, wan ta yere, un ta yere, wan abi yesi, ma wan ta yere. Fusutan fu un no ta wooko. Leisi. Èn den no kan arki. Luku. Dus un ta yere, ma wan ta fusutan. Leisi. Luku, da wortu fu Masra, e leki wan kosi gi den. Dus i sani di un ta fusutan, ne no kosi. Èn un ta fusutan den wortu, da tu un ta fu un bi ya unu libi, no, un ta fusutan taki un ta kosi unu. Ma na kosi un ta kosi unu. Leisi. Den ati no prisiri na en ini. Èn pe un ta pasa, un ta luku wan fasi san na fu den, dati a nima en. Ati fu unu fusutan a ta pizi a den sani di ati. Un ta si kuma un ta kosi, wan ta kosi na wan sani. Wan ta kosi unu. Kon aki fu kon lei unu andi de a pasi taki. Gi mi 2 Yohanes 6. Gi mi 2 Yohanes 6. Na den sani dati un ta lei, wan abi na wan o tu sani un lei unu. Wan o kon yere, wan o kon yere den sani di un ke aki. I sani di un musu yere, ya un o yere. Wan ta taki andi un ke da unu, wan taki andi un musu yere da unu. Leisi. 2 Yohanes 6. Èn disi de da lobi. Dati wi waka na baka en komanderi. Dus yu lobi yu Gadu, heri Gadu, musu waka a den komanderi fu en baka. Leisi. Disi de da komanderi. Dati soleki un ben yere sensi a bigin. Seno, wakti, sensi a e bigin, den weti fu Gadu bigin. Sensi a e bigin. Leisi en wan leisi. Yohanes 2, vers 6. Èn disi de da lobi. Dati wi waka baka en komanderi. Disi de da komanderi, dati soleki un ben yere sensi a bigin, so un sa waka na en ini. Dus den weti fu Gadu bigin sensi a e bigin. Gadu, Bijbel taki precies so un musu waka na den weti fu en baka. We are gods, we are kings, we march in faith, cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies, cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. Yeah. We are gods, we are kings, demanding change, cause we believe we can.